Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde 21, 3 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan da·alo na·simang angni formulako kal·na ska, kal·na gita man·gen mo. De, da·alni hisapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalode first-o baita kal·ana. First-ode 63 kal·a mo. 63 kal·a. Second-ode 37 kal·a mo. 37 kal·a. Anga na·simana mijalo house-ko second-o baitako on·achim. Second-ode anga na·simana 5-ko on·a mo. Aro 2-ko on·a. Ending-ode baitako on·achim. Ending-ode 6 aro 7-ko on·a mo. Ian 7 ending-de namen success ong·a mijalo. Jemangan aro anga na·simana 73-kode hit number-o on·achim mo, jemangan 73-ko ra·a, ultai ra·gipa uamangde number-an man·engen. Indiba anga na·simana direct number-kode tariatja mo. Indiba 7 ending-de namen success ong·a, jemangan mijalo na·sima second-o angni video-ko nie ra·giparangde, second-ko ra·giparangde, ending-de namen success ong·a mo, jemangan ra·a, uamangde man·engen. Da·ode anga na·simana da·alni gisepo house ending-ko tariatgen, jemangan da·alni house-ko ra·nakode na·sima ra·na gita man·gen mo. Da·alni house-ode anga na·simana 0-ko man·a ne. 0-ko man·a. 0-ko man·a. Aro 4-ko man·a. Ending-ode, ending-ode baitako man·ana. Ending-ode 8-ko man·a, 9-ko man·a mo. Da·ode ia house ending-oniko na·sima tari kal·na skode tari kal·na gita man·gen. Skangba na·sima ianiko 04, 40 dake kal·bo. 89, 98, 84, 48, 09, 90, 08, 80, 49, 94 mo. Na·simani ianiko kal·na gita ming 12 gutio ong·katgen. House ending-oniko tari kal·na skgiparangde kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni house ending-rangde erangan, jemangan kal·na ska kal·e nina gita man·gen. Da·ode anga na·simana da·alni bako pair number-ko mingbonga select ka·e ra·benga. Da·alni pair number-ode jemangan pair number kal·na skachim kal·na gita man·gen. Da·alni pair number-ode angni formulani gita ra·benga. Double 4, double 4, double 8, double 9, double 1, double 2. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen, jemangan pair number-ko kal·na skengachim. Double 2. Da·ode na·sima ianikode, angni formulani gita anga na·simana tariatenga, ia double 4-ko ra·e ni. Aro ia double 8-ko ra·e ni mo, jemangan kal·na skachim, kal·e niaibo. De, da·ode anga na·simana direct number-ko on·atna. Da·alni direct number-ode jemangan direct number-ko kal·na ska, mingsa house-oniko select ka·e ra·benga. 9 house-oniko mo. 96, 95, 93, 91, 92. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, ianikode na·simana angni hisapni gita ia 96-ko on·atenga, ia 91-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na skachim ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga bon·kami hit number-ko on·atna, da·alni hit number-ode jemangan hit number-ko kal·na ska. 8 house-oniko select ka·e ra·benga. 81, 86, 85, 84, 82. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, ianikode na·simana ia 86-ko on·atenga, ia 82-ko on·atenga mo. Jemangan kal·na ska, kal·aibo mo. De, da·alni video-de erangsan, nisoba sakanti.